No, kayu, no, kayu waru minum dyan. Ha? Tiki-tiki. Loko, pakainum-inum mu ngeni, e mu agiu. Pamamangan. Waru ka Bem minum. Ha? Ito, tuki mu ka mu ko. Inum kayu, loko, e yu kuwatan. Buri yu, ikayu mu. Ngeni, pamamangan man, peburen. O, makadukmu ne ken, makananu. Dukmu-dukmu ka ngeni. O, makadukmu. Pamamangan na ku ngeni. O. Yaku obra, obra, obra. Kayi kayu, miminum kayu mu. Yuk pa inagkat. Makakayi kayu. Ngeni dukmu-dukmu ka ngeni. Duk. Dyan, dyan, loko, sobra na ka. Aba, inum no. Na, Rador? Masyadu kayu pakainum-inum, e yu makain ka kanyan ing kayi. E ka pa man mag-aral kanyan, o nung mag-aral ka. Tuku pa king kayi, kaya na kanyu pa. Sabi nga kayu, patse miminum kayu, dalayu king kayi. Ot nanung ngeni, mamangan, e ka bisa mangan. Yaku, e, panyar mu nung daka dyan, dati ya kasama daka liloko. Buri da kang biasa, inum-inum kung inum, inum man agiu. Ang, yan mu yaku, baka me kobra. Mangan. Sabi ya, mandilu, malutut. O, obra na naman bukas. Ay, kadasan ku, makadukmu ka makanyan. Nawaring inum mu. Baka, wala rin ma. Kaya ka pa magkayi. Nanung inum-inum, inum-inum. Aku lami neng gagawan yu, aldo-aldo. Ni waru ing barkada mu. Di Pop-Pop, Bem-Bem. O, e la pa man biasa magsalita e. Ngeni, malasing ka. O. Na? Ay, masyadu na kayu. King tutuki, mag-aral na ka, dakal na ka barkada. E di mas lalung e mu na ku sikasu. Nanu, makakulami, pialung na kung pialung. Ang, ngeni malasing ka pa yata. Nung lasing-lasing ka, nung e mu agiu, e yu kakayan, masyadu na kayu. Kaya na yung masyadung klase. Ano ko, imbis yu, e, mangan ka kaya. Pamamangan man, e mu na sikasu. Nanung sosobra na kayu? Nga sermon ya, o, matundu ne.